Nĩvo ngwĩaa kunda nzovi ũvikya. Kwĩie ve maũndũ makĩtĩkĩaa mũndũ akatangĩĩwa ate ĩvangĩte. Ona na ũkanywa ũkamilwa. Anye ndĩnoga. Ũnengana. Nũndũ kĩlavu kwĩthaa mataa meũvĩndũkana ya yelo. Kumbaka. Yĩkaete mbuluu. Ũkethĩa kamwaitũ evaa kĩlavu yona ta mweũ. No ta wekala mbuluu. Ũkona nĩ ta kana kavawe. Wĩ mũmile ũkakua mũithi. Ũkamũka kĩlavu. Weka mocho nĩ. Waloendi ũkomboa lonji nĩ ũkapeniapenia. Wathi woko vangima. Ũkethĩa kamwaitũ ũlokomie va. Waki. Eko afani. Nĩsya kakulikania. Wathi. Ethĩaga. Ina wangima. Kena makũndũ mwĩ w'onthe. Na keko atakenda ũkw'a. Kazutenga kimeja. Ũyũ vo wamba ũkũlya ĩkũlyo yĩmwe ya ũtumanu. Na namilwa nũ. Aka maitũ tũthũmũie vani naku. Venga na ndia na kolile kamocho ndienda. Kumbaka. Na ndyaseva ĩ ũndũ tũneeka. Wakamene. Yu ĩkũla njata. Na mũvuto nũya kũya sitũũnĩ. Ko tũteekie. Kwanza mũno. Asena wakimwa ũtũ na kamisi. Kĩlavu nũlũ mwanthĩ no kũsembanyana. Vau nĩvo wĩw'ĩkaa. Walilikana mũmbi waku onetha ndwakinya kyumwa. Ũkea Ngai mwenye Ngai wa ndethya. Ĩndĩ kĩla. Nethĩa mũnyamũ ũta na ngwata. Ngai ndũkambona ĩngĩ nzovinĩ. Akĩmecha kwana. Ona akanĩ nĩnauma. Namilwa nũkĩla ombalanye ndĩnoka. We, Satani nĩ mũthũku. Kumba kando ya milwa no fujo na kusumbua kamene. Wĩthĩawa ũtie wĩ mũngwana. Kumbe Satani ausukĩie vaa kũtwaa kwĩa mavuno nyama. Wamũkũlya akĩa. Wamũkũlya akia